Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker, sa de Leaders dan Lasanble Nasyonal, tou Manm Lasanble Nasyonal, Minis Finans avek ou delegasyon, zabitan distrik St Louis avek lepep Seselwa. Mr Speaker, touzour dan nou Lasanble Nasyonal nou riye letan Onorab Simon Gill i koze. Mwan mon kontan riye parski Onorab Simon Gill toultan i anvi donn lenpresyon pour dir nou tou nou ti ne menm lannen, menm dat avek li. Si li ti ne 1950, fodre nou tou nou konnen ki ti pase 1950. Dan sa pei, diferan dimoun, diferan dat nesans, diferan marenn, diferan paren. Alor pa vin sey fer nou krwar sa ki ou anvi krwar, Onorab Gill. Mr Speaker, Onorab Gill i kontan manz son bannann e i kontan anvoy son lapo lo nou. Letan Onorab Gill i vin dan Lasanble Nasyonal i dir ek nou aret ensit vyolans, nou anvi remind Onorab Gill, sel parti dan sa pei, sel parti dan sa pei ki'n fer vyolans, se parti ki Onorab Gill i atase avek. Sa se parti SPUP, SPPF, ozordi zot apel Lepep e la byento zot pe al batize pour apel en lot non. Sel parti ki'n fer dezord dan sa pei, ki'n ensit vyolans, zot in fer dimoun disparet, zot in entimid dimoun. Alor mon ti a kontan dir Onorab Gill, Mr Speaker, letan i manz son bannann pa anvoy lapo lo nou pour donn lenpresyon pour dir nou ki'n manz sa bannann koudeta, sa bannann entimidasyon. Alor Mr Speaker, mon ti a kontan dir Onorab Gill i pou bezwen align son lekor, pa sey anvoy son lapo bannann lo nou. Dezyenmman, Mr Speaker, letan ou annan Onorab Basil Hoareau i vin dan Lasanble Nasyonal e i dir ek nou pour dir Bidze pa konstitisyonnel, zot in kas Lalwa pei. Me pourtan lo lot kote latab ou annan bann Manm ki vini ki dir ek ou tou keksoz i ok e zot dalon i bat lanmen byen for lo latab. Sa i montre konfizyon total lo lapar SPPF. Zot letan in fini, zot nepli annan nide, silvouple et rezonnab e sed laplas pour bann ki annan nide parey nou dan LDS. Dezyenmman Mr Speaker, Onorab Pillay, fame Onorab Pillay, Sebastien Pillay, i vin dan nou Lasanble e i donn nou en lektir lo lir nou liv Finans. Fodre nou aprann lir nou liv Bidze ki Minis Finans in donn nou. Be mon ti a kontan demann sa menm Onorab Pillay ki asize dan nou Lasanble ozordi, eski Onorab Chantal Ghislain ki asiz la dan Lasanble lo menm kote ek ou in lir son liv Bidze? Letan i vini i koz lo move laron, ki paz i ete move laron? Mon pa'n vwar mwan, sey eksplik mwan. Letan Onorab Ghislain i vini i koz lo roul lalang, kote i ete sa 77 fwa roul lalang la? Mon pa vwar dan Bidze mwan. Eski Onorab Ghislain in lir son liv Bidze? Mr Speaker, letan Onorab Herminie sorti dan distrik Larivyer Angle i vini i koz lo stov petrol, kote dan Bidze i annan stov petrol? Mon pa vwar mwan, mon pe rode ki paz, mon pa trouve. Savedir zot pa'n lir zot Bidze. Zis zot in vini, zot in lir en speech ki zot in gannyen e zot speech in pli entelizan ki zot e zot tou zot in kanmi. Alor i enportan letan zot vin dan sa Lasanble Nasyonal, sa 6enm Lasanble Nasyonal, i nepli en fars parey 5enm Lasanble. Konnen ki zot dir, konnen ki zot fer e fer sir zot parol i align avek zot speech ki zot in gannyen pour lir. Mr Speaker, letan Onorab Ernesta i vini i dir ek nou dan Lasanble nou zis koze, nou koze, nou koze. Zidisyer i sipoze zize li. Egzekitiv zot sipoze egzekite, ki zot pa pe fer. Se pour sa rezon nou pe demann Danny out, akoz zot pa pe egzekite. Parlmanter, dan mo parlmanter i annan de bout mo. Parey Onorab Loizeau in dir, i annan premye morso ki koz lo parle, ki nou dan LDS nou a pran, apre i annan en bout ki apel manter, parlmanter. Sa nou a kit la ater, si zot anvi pran zot a pran, si zot pa oule kit lanmenm. Nou, nou pou pran parle nou. Nou, nou pou kontinyen parle, parle e parle. Sanmenm sa ki mon pe fer la, alor donn mwan latansyon pour mwan dir zot sa ki fodre dir zot en pti moman la. Selman sa ki zot bezwen konpran, nou dan LDS nou pa vin la pour fer zot plezir nou. Nou pa vin la pour dir zot sa ki dan zot faver. Nou, nou vin la pour dir zot kote zot mal. Kontan pa kontan, se sa nou manda. Se pour sa rezon lepep Seselwa in dir 15 lo 10 i enportan. Akoz 5enm Lasanble zot ti annan en mazorite. Ki zot in fer? Nanryen. Bwar dite, manz gato, lev lanmen, vote, apre al tir petar Moris. Sa letan in fini. La nou vin koze, koze e koze. La mon konmanse Mr Speaker. Mr Speaker, parey toulezan, finisyon lannen nou ganny sans koman Manm Lasanble pour nou koz lo merit prezantasyon Bidze prezante par Minis Finans. Sa lannen se Minis Loustau-Lalanne ki'n fer pep Seselwa sa loner pour prezant sa deba devan Lasanble Nasyonal. Mr Speaker, tenm pour Bidze sa lannen se stabilite e progresyon. Me avan mon elabor sa tenm, mon anvi anmenn zot lo sa de lezot tenm pour de lezot Bidze letan Minis Larose ti la, preski 2 an pase, ki ti reprezant ladministrasyon Msye Faure sa letan. Tenm pour Bidze 2017 se ti ‘Devlopman enklizif avek loportinite pour tou.’ Nou ti ganny dir ki sa tenm pour tous lekspektasyon nou pep. I vedir ki napa personn ki pour ganny kit deryer dan sa devlopman. Larises ki pour ganny kree pour ganny distribye dan en fason ekitab, egal, transparan. Nou ti ganny dir ki sa Bidze 2017 ti pour adres senk lobzektif prensipal. Annou ekout premye lobzektif prensipal ki Minis Larose ti prezante atraver ladministrasyon Msye Faure. Premye pwen, pour elimin lapovrete dan nou pei. Ozordi, si nou koz lo sa plis ki 40 poursan lapovrete, Onorab Gill i pran lofans ladan, Mr Speaker. Dezyenm pwen, pour distribye larises dan en fason ekitab pour enkli tou dimoun ki dan bezwen. Sa ki nou'n vwar, nou later in ganny partaze antre zot. Later endistriyel, i annan ki ankor pe asiz lo la, pe esper li gonfle pour li revann. Trwazyenmman, pour ofer nouvo loportinite pour nou pep partisip e envestir dan devlopman ekonomik. Donn loan zis zot dalon ek zot fanmir, apre zot pa peye. Sanmenm sa partisip dan envestisman sa. Katriyenm pwen, pour transform byen nou nasyon dan en fason dirab e soutenab, pour kree plis prosperite pour nou pep ki nou deservi. Travayer fek ganny pouse dan zot prop pei, dan zot prop lanplwa. Senkyenm pwen, pour asire ki Sesel i reste en destinasyon ki atir e sekiriz lenvestisman. Be annou gete kwa ki nou ti ganny promet dan sa de Bidze. Gouvernman i dir i determinen pour redwir kou lavi pour Seselwa. Sa i ava anmenn en rediksyon dan lapovrete. Sa i vedir en zefor konzwen par tou partener, akoz sa size i konsern nou tou. Bann mezir pour osi ganny pran pour ki Praslin ek La Digue i osi benefisye avek rediksyon dan pri. Sa se Minis Finans ki ti dir nou. Selman, sa menm gouvernman ti pe al ogmant pri avyon ki deservi sa de zil. Granmersi nou dan LDS ki ti lager ek Minis ek gouvernman pour pa trangle zabitan sa de zil par ogmant pri tiket, Mr Speaker. Granmersi LDS. Gouvernman atraver Minis Finans sa letan i dir ek nou, in demande ki STC i redwir pri lo komodite de baz e osi serten lezot komodite ki ganny servi par bann fanmir. Lalis sa bann komodite pour byento ganny anonse. Mon pa konnen si sanmenm sa bann komodite ki Onorab Ghislain in koz lo la, korsol ek zavoka. Tousala se ti en mank direksyon, Mr Speaker. Sel keksoz ki'n ganny anonse, se Minis Finans i perdi son plas travay anba ladministrasyon Msye Faure. E lalis, nou pa'n zanmen gannyen. Minis ki ti reprezant ladministrasyon Msye Faure i dir ek Lasanble Nasyonal, nou bezwen sistenm telekominikasyon efikas e abordab, ki fondamantal pour nou tou enterkoneksyon. Minis i dir an se moman nou an diskisyon avek bann lakonpannyen telekominikasyon pour zot redwir zot kou bann servis ki zot ofer kliyan. Nou lobzektif se pour fasilit koneksyon pli vit a bann kliyan lokal e enternasyonal pour amelyor sa. Ki'n arive ek negosyasyon, Mr Speaker? Nou pa'n tann nanryen. Kou sa bann servis in desann? Tou sa bann servis in desann? Tousala bann zoli parol. Sak fwa Bidze, zero aksyon lo lapar Egzekitiv. Se pour sa rezon nou ti ranpli lavil, menm avek gro lapli, Onorab Valmont, pour nou kriy Danny out, akoz gouvernman inefikas. Minis i dir ek sa Lasanble atraver son liv Bidze, zot an diskisyon avek servis litilizasyon piblik, PUC, pour rekonsider son tarif pour bann lakour, pti biznes e bann lakonpannyen dan sekter prodiksyon. Me ki nou'n vwar, Mr Speaker? Sa menm PUC, tou le 3 mwan i reviz son kou pour ogmante, pa pour desann. Lekel ki diriz sa pei? Enn i dir en keksoz, sa lot i fer en lot keksoz, apre zot dir nou, les Danny travay. Move planifikasyon, zoli parol dan Bidze 2017, apre pa delivre. Danny out! Bidze 2018, Mr Speaker, prezante dan sa menm Lasanble Nasyonal avek tenm ‘Travay pour prosperite tou Seselwa.’ Minis i dir ankor, i vedir ki nou bezwen travay pour atenn en devlopman soutenab sa voyaz. Devlopman kapital imen e prosperite pour tou. Sa tenm i endike ki pei i dan bon direksyon, en direksyon kler, entern, stabilite ek progre. Mr Speaker, pa bliye nou annan en group Seselwa fek ganny pouse dan zot prop pei, dan zot prop lanplwa, dan zot prop pei. E etranze li in ganny priyorite par devan zot. Savedir pei napa direksyon. Sakenn i vin dan sa Lasanble, zot dir tou sort kalite mansonz, konm dir Minis, bann parol mansonzer, e zot anbet lepep Seselwa. Annou get depans kapital ki ti'n ganny prozekte pour lannen 2018, Mr Speaker. Minis Labita ti ekspekte konplet 335 lakaz e fer alokasyon 200 morso later pour delivre. Mr Speaker, gouvernman in fail. Komitman pour konstri 24 lakaz dan 24 mwan, dan 24 distrik, pa'n delivre, Mr Speaker. St Louis pa'n ganny okenn proze 24. Senpleman zot in anbet zabitan distrik St Louis par fer li krwar son proze i dan sa menm proze ki ti'n deza demare 2 lannen avan. Alor St Louis pa'n ganny okenn proze 24. Fodre St Louis i ganny son proze, Minis Finans. Son 24 lakaz, teren nou annan, nou a dir zot, nou a montre zot kot i annan. E nou espere nou CC Member ki Onorab Gill i ava siport nou proze 24 dan distrik St Louis ki nou pa'n gannyen anba sa menm Bidze ki zot ti vote. Konstriksyon Lopital Logan ki'n ganny alokasyon 5 milyon, la nou'n tann ankor sa lannen, selman nanryen pa'n ganny fer. Selman zot pe demann ankor larzan. Konstriksyon Lekol La Rosière ki'n ganny alokasyon 36 milyon, nanryen pa'n fer. La nou'n tann ankor en lot sonm pour Bidze 2019. Paran ti ganny dir sa ti pour en pti parkour kour term, me zanfan pe kontinyen monte desann dan bis tou le bomaten pour al kot lekol Mont Fleuri. Gouvernman pa serye, Mr Speaker. Zot koze, napa aksyon. Letan nou koz lo Parti Lepep atraver son Leader, i dir sa vye kaset, vye retorik. Selman obor li son bann manm in zwe sa menm vye rikord depi 1977. Sa pour li i ok sa, kontan i bat lanmen. Alor pour li pa koz lo la, me zis fer parey 5enm Lasanble, zot ti vote dan lepase, apre zot ti al tir petar Maurice. E lepep ti war zot. Mr Speaker, Minis ti dir avek lepep Seselwa ki i annan gran plezir pour enform lepep Seselwa apre vizit ofisyel Prezidan Maurice, tou dimoun i rapel, Sesel in siny en lagreman avek Maurice pour enport bann komodite atraver bulk buying lo marse enternasyonal. Benefis en tel lagreman komersyal an gro, se partaz bann kargezon, redwir kou transportasyon, ganny pli meyer marse, avek tou sa zefor pour pas benefis avek konsonmater e redwir pri lavi. Zistwar e ankor zistwar. Gouvernman pa serye. Eski sa vye kaset sa? En vye rikord sa? En vye retorik sa? Onorab De Commarmond i a dir nou apre. Prezan nou get en kou ki Minis Lalanne pe vin prezant avek lepep Seselwa. Minis Loustau-Lalanne. Son tenm se stabilite e progre. E i dir ki tou Seselwa i bezwen vwar li dan sa progre ki pei in fer. E mon dakor ek ou, Minis. Personn pa devret ganny kit ater, sa osi mon 100 poursan dakor ek ou. Konmdir Onorab Waven William, larg nou lanmen, selman zot anmar nou lipye. Tipikman Parti Lepep. Selman annou get en kou prezan ki Minis pe ofer. Zis enpe ka travayer ki zot scheme pe ganny revize. Long service allowance, zis serten kategori travayer ki pou gannyen. Dimoun aze in ganny zis 200 roupi logmantasyon, me komodite li pa desann, i reste parey. E la nou ekspekte ki lannen prosen i pou ogmante parski servis pou ogmante. Travayer ki ganny minimum wage, zot in ganny 250, letan nou kalkil li, i tonm R8.50 par zour. Ni en bwat ton avek, ou pa pou gannyen. Gouvernman in deside ki taks pour etranze pou lo zis zot lakour rezidansyel, me non pa lo propriyete lakonpannyen. Sa i en fars dan li menm. Mazorite sa bann etranze in fini vin Seselwa, oubyen zot lakaz i anrezistre atraver zot lakonpannyen. Savedir gouvernman i riske pa anmas gran keksoz ki devret ek bann gro lakonpannyen. Zot, zot pou kontinyen fer profi, bann gro lakonpannyen, lo lasyer nou bann Seselwa. Konmdir Onorab Waven William, mon krwar enough is enough. Me sa Seselwa ki lwe lakaz li, i pou kontinyen pey son lakaz ser li. Konnen akoz? Akoz taks 15 poursan ki ti pou ganny revize, in anvoy pour 2020, pour li desann 3 poursan. Seselwa li kontinyen ganny trangle par sa menm gouvernman. Selman zot koz lo pri lavi, zot koz lo Bidze pour tou Seselwa oubyen etranze ki benefisye dan sa pei. Eski progresyon sa? Mon poz sa la. Me kestyon ki mon demande, eski nou kapab met konfyans dan Minis Loustau-Lalanne ki la devan nou ozordi, e pour li responsab nou larzan e larzan pei? E mon pe demann li sa, pour li reasir nou dan son repons, letan i fer son summing up, pour mwan konman manm elekte pour distrik St Louis, avek pour lepep Seselwa laba deor tann li. Mr Speaker, mon pe dir sa akoz nou bezwen rapel byen, sete sa menm Minis Loustau-Lalanne ki asize dan nou Lasanble Nasyonal, ki ti asir Lasanble ki travayer Air Seychelles pa pou perdi zot plas travay. Travayer Banyan Tree parey. E se li ki ti dir ek Lasanble bann devlopman lo zil Cosmoledo sete bann mansonzer. Se pour sa rezon ki nou, enkli mwan, nou ti desann anvil le 3 Novanm, Onorab Valmont, pour nou kriye, "Danny out!" Akoz gouvernman pa tro konnen ki pe pase dan son pei. Etranze in antre, Onorab Valmont, e zot pe fer sa ki zot anvi. Ni Minis, ni ou Prezidan, Onorab Valmont, Mr Speaker, pa kapab fer nanryen. Parey Onorab Waven William in dir, Mr Speaker, enough is enough, Onorab Valmont. Letan mon lo sa pwen, mon anvi prezant mon dezapwentman avek Minister Lanplwa. Letan zot ki sipoze legzanp, sipor e protez travayer, ki nou'n vwar? Travayer Seselwa konman travayer etranze pe ganny abize anba zot watch. Anba Employment Act, protection of salary i fer kler lo dat peyman pour saler. Selman Sesel, nou annan travayer ki 6 mwan, ziska 6 mwan, pa ankor ganny peye. Oli aksyon konkret sorti kot sa Minister ek son gouvernman? Zis zot donn interview, asize e fer zot konfortab. Gouvernman i inefikas, Mr Speaker. Lanplwa pe zis donn interview, me larealite i la deor. Pa zis koze, me fer aksyon. Ozordi, ARID ki pe montre Minister Lanplwa kote problenm i ete. Me par kont dan biro PS, i annan technical advisor, i annan private secretary, i annan liaison officer. Me ki zot pe fer zot tou dan en menm biro? Sa bann pos in ler pour aboli, en group travayer laba menm ki dir mwan. Gouvernman Msye Faure in fail travayer avek lepep Seselwa. Ler travayer i travay, i bezwen ganny plis larzan ek proteksyon neseser ki i bezwen. Letan mon lo travayer, mon anvi fer en mansyon spesyal pour bann travayer SEYPEC, Mr Speaker, ki zot pe kriy osekour, bann ki lo tanker e osi bann ki travay ater menm isi. I enportan ki Minister Lanplwa i rann zot en vizit. Mr Speaker, sa lannen, Minis Loustau-Lalanne, Minis Finans dan sa gouvernman Msye Faure, i vini dir nou ki 10 an pase nou ti anbark lo en progranm pour en transformasyon ekonomik. E ki 2 semenn pase, nou'n selebre 10 an sa lakonplisman e nou'n vwar progre ki nou'n fer koman en nasyon. Minis Loustau-Lalanne i menm dir ek nou, Mr Speaker, ki tou Seselwa i bezwen vwar son devlopman dan progre pei e personn pa devret ganny kit deryer akoz son vilnerabilite. Minis in dir ki gouvernman, sekter prive ek sosyete sivil, nou bezwen annan en sel gol. Sa se travay pour devlopman Sesel. En keksoz ki nou dan LDS nou krwar ladan. Mr Speaker, letan Seselwa avek zabitan St Louis ti pe fer son sakrifis, zot ti pe ser zot sang e ti pe travay pour Sesel, Mr Speaker, ki nou'n aprann pandan sa 10 an koman en nasyon? Ki la, nou'n aprann koman en nasyon ki larises nou pei ti pe ganny distribye par enn de group mafya, bann Irlande ki ti swadizan pe vey nou souverennte e asire ki Sesel i reste en destinasyon ki atir e sekiriz lanvironnman. Tousala ti ganny soutire par 5enm Lasanble ki sa letan zot pa ti konn lir zot liv bidze, e gouvernman konplis. Gran mersi 15 lo 10, Mr Speaker, atraver FPAC, nou'n aprann lakantite milyon ki'n kit nou lekonomi e bann zofisye dan gouvernman ki'n enplike atraver bann dokiman ki'n vin piblik. Nou lekonomi avek tou sa larzan ki ti'n menm sot anviron 200 milyon roupi ti'n kapab ed nou lekonomi. Ki mon pe dir par sa, Mr Speaker? Plis fasilite semen, parey nou pe rode dan distrik St Louis. Belonie nou annan en proze semen, semen pour zabitan semen Serret konekte avek semen Belonie. En laranzman semen pour bann zabitan semen Kato ki'n reste la pour plizyer lannen, Mr Speaker. Se sa partaz larises kot nou zabitan i santi li i form par bidze. Me 200 milyon oumenm plis milyon perdi. Kestyon ki mwan mon pe demande, eski lapolis ki nou vot bidze pour li ansanm ek FIU, ki zot pe fer? Pa nou devret apel zot dan Lasanble Nasyonal e demann zot kwa ki zot in fer pandan sa 2 an anba ladministrasyon Msye Faure pour rekiper larzan zabitan distrik St Louis ek lepep Seselwa, olye zis donn interview? Letan Seselwa ti pe travay pour en sel gol, sa pour Sesel, ti annan en pti group dimoun ki ti pe benefisye atraver bann tranzaksyon later, Mr Speaker. Ki later endistriyel, swa later prive. Tousala i annan pour fer ek finans pei, akoz i annan pour fer bann kou finansyel atraver stamp duty ki devret antre dan kof gouvernman. Me nou tou nou konnen ki letan sa bann tranzaksyon pa ganny fer, i devret fer parey, Leta e lepep Seselwa i perdi. Sa i fer ki pei i an retar distribisyon ek alokasyon later avek bann Seselwa ki'n lo lalis vitam aeternam. Soutire par sa 5enm Lasanble ki pa ti konn lir zot bidze sa letan e ozordi zot in konn lir gras a 15 lo 10. Letan mon ankor lo sa size lakaz, Mr Speaker, gouvernman in met a dispozisyon Minister Labitat en sonm 161.4 milyon pour plizyer proze later ek lakaz dan bidze pour bidze 2019. Mon demande ki sa bann proze i ganny akselere. Dan mon distrik, mon annan plizyer proze ki date dan bann lannen Herod, ki Minis Dugasse ti ankor la koman Minis Lakaz. Gouvernman in neglize e zot in rod tou sort leskiz pour zot pa asiste zabitan mon distrik. Lafanmir Adela i en legzanp kler, Mr Speaker, ki mon kriye sak fwa mon koz lo size lakaz. Prezidan in vizit zot, in dir i annan larzan, zot kondisyon in deteryore e zot pe esper gouvernman pour remet zot dan en emergency house ki'n pare pour zot kapab, pour gouvernman konmans zot proze. Proze ex-Morel deryer ladministrasyon distrik, kot Megan avek lafanmir Adrienne i reste, enkli lezot fanmir, parey fanmir Valentin, ki zot kondisyon pa bon. Tousala, Mr Speaker, in ganny vizit par tou lotorite konsernen. Larzan i annan, kwa ki zot pe tarde pour enplimante? Pour ki sa bann fanmir zot pa ganny kit deryer, parey Minis Loustau-Lalanne in dir nou dan son bidze? Proze ex-Amann ki'n la pour plizyer lannen. Proze obor lekol Belonie Segonder, kot John Anderson pe reste dan en leta enpitwayab. De landrwa kot nou kapab konstri ankor proze lakaz pour ki sa bann sitwayen ki lo lalis, zot kapab abrit zot fanmir, Mr Speaker. Si Gouvernman Parti Lepep ti konn zer byen son larises, anmas larzan avek sa ki fodre anmase, parey bann etranze, bann biznes, reanmas nou loan, nou ti ava annan ase larzan pour enplimant nou bann proze, olye pran pran avek pei zanmi. Manze Endyen, bis Endyen, lanbilans Endyen, lakaz Endyen, stati Endyen menm. Bidze, ou a krwar Endyen ki'n donnen. Manten fourtou konmsi ma ser. Si ladministrasyon Msye Faure, atraver Minis Finans, ti serye e i ti annan bon gouvernans, nou pa ti pou tann sa ki nou'n tande kot SBFA. Nou larzan ti pe ganny partaze antre dalon, Mr Speaker, fanmir. Me letan bann zenn dan mon distrik, parey Graham Radegonde, ki pe debourye anler lo ter St Louis, me tou lotorite pase, zot sikann li, zot takin li pour li sorti, me li pa'n ganny asiste, oubyen zot pa ofer li bann led, kote i pou ale, Mr Speaker? Letan bann zenn pa ganny gete, sa i fer ki plizyer nou zenn zot in dekouraze, akoz zot pa'n ganny sa lenportans parey Bidze ti'n promet, pour zot form parti lepanouisman e personn pa devret ganny kit deryer, menm son vilnerabilite, parey tou bann minis zot dir nou ler zot vin dan Lasanble. Mr Speaker, la nou'n aprann ki bann travayer ki'n travay senserman kot SBFA, san tous en sou larzan lepep, li ki bezwen pey lepo kase, li ki pou bezwen ganny transfer kot en lot lenstitisyon, menm si zot pa kontan. Olye deal ek sa problenm, zot fermen e transfer staff. Mwan mon pe dir lapolis i bezwen enplike pour fer en lanket, akoz plizyer file in perdi. Lekel bann file ki'n perdi? File Arissol, file Pillay, file Mondon ki'n perdi? Oubyen file manm Lasanble, file minis? Sa osi nou bezwen rode, Mr Speaker. I pa kapab toultan menm file ki perdi. Lekel ki pou rann sa bann larzan? Lapolis i bezwen fer en lenvestigasyon, Mr Speaker. Me pourtan, bann ki koupab, zot mon aprann zot in ganny peye tou zot konpansasyon. Eski sa i zis sa? Pei pou kontinyen perdi larzan e ladministrasyon Msye Faure ek Minis Finans pa pou fer nanryen? Lapolis ki pe fer? Ki pe fer dan sa zafer? Eski i fini koumsa menm sa? Eski bann manman ki zot zanfan in kondannen akoz pa'n pey alimony, Mr Speaker, eski zot in ganny en fair deal alor? Eski lazistis i donn bon zizman dan sa pei Sesel? Si ladministrasyon Msye Faure ti efikas, zot ti ava met zefor pour retrouv tou larzan ki devret dan nou lekonomi. Sa 50 milyon ki nou koz lo la toulezour dan sa Lasanble, Mr Speaker, ki'n perdi, ki ti'n kapab ed Sesel pour akonpli son bann proze. Plis larzan dan nou lekonomi i ava fer nou bann travayer ava benefisye en bon logmantasyon dan saler. Nou pa bezwen en baton mazik sorti Port Glaud sa, Mr Speaker. Se bonn volonte en gouvernman. Mr Speaker, mon fyer mon form parti lekip LDS, akoz granmersi LDS ki ozordi Gouvernman Parti Lepep in aksepte ki 40 poursan nou pep pe viv dan lapovrete. Fo profet sa? Vye kaset sa? Vye rikord sa? Oubyen nou bezwen baton mazik sa? Mon poz sa la ater. Granmersi LDS ki dimoun aze ti ganny en logmantasyon dan zot sekirite sosyal, Mr Speaker. Letan nou ti propoze, Onorab Valmont, SPPF, sa parti ki ou siporte, ti dir ek nou, nou fou, nou pa responsab, nou pa realis. Me ozordi in soulaz sa dimoun aze dan mon distrik ek nou bann dimoun aze dan nou pei. Pa en vye retorik sa, Mr Speaker. Se larealite lavi ozordi. Granmersi LDS ki ti demann Gouvernman pour entrodwir 13enm mwan saler. Minis Finans sa letan ti dir son nide sa. Ti dan en file lo son latab e i pou fer lanket lekel ki'n vol sa swadizan file, Mr Speaker. Ti donn interview lo SBC tou, mon byen rapel. Ziska prezan napa okenn rezilta lanket. Sel rezilta in benefisye se nou bann zabitan in ganny en pti larzan alafen lannen. Granmersi LDS i annan bon nide, Mr Speaker. Bon nide nou annan nou. Sa se Onorab Vidot ki ti dir, Mr Speaker. Kantite bon nide nou annan e nou pare pour travay pour Sesel. Letan nou, nou pe travay pour Sesel, Onorab Vidot i a kontinyen asize dan son konfor Roche Caiman e i ava enjoy son cartoon prefere, sa se Sesame Street, Mr Speaker. Enjoy your cartoon, Onorab. Onorab, i en akizasyon direk. Retract. Retract. Retract sa bout, wi. Retract i kontan? Non, non. Retract. Mon pa konpran akoz mon pou retract, fodre ou dir mwan akoz mon pou retract, Mr Speaker. I annan en akizasyon ki ou'n fer lo Onorab Vidot. Wi. Retract, apre ou kontinyen ou repons. Mon retract, Onorab Vidot, mon kontinyen. Onorab tanporer li, sa se Onorab Herminie, Mr Speaker, ki war nou konman en lopozisyon permanan, ek Onorab Antoine Noline Sophola, zot, zot demande oli larzan ki nou ti promet Seselwa. Les mwan dir Onorab Herminie, Mr Speaker, avek Onorab Sophola ki pa la, kote sa bann larzan i ete. Atraver ou, Mr Speaker. Si ti napa, Onorab Valmont, relax ou lekor ou. Si ti napa, ou'n koze, ou'n fer lentervansyon konmsi se lanterman Pointe Larue, mwan mon pe koze mwan. Si ti napa LDS dan Lasanble, Mr Speaker, kote nou ti pou konnen pour dir mafya Irlande in vol nou larzan anviron 200 milyon? Oubyen se pa menm plis? Pa larzan ki nou ti kapab antre dan kof gouvernman ki zot ki ansarz pour nou met dan pos Seselwa? Labi kot L'Union Estate, 33 milyon roupi. MNA sa bann letan, zot, mon rapel, zot ti pe fouy transe avek Minis Michel, pe vizit transe lo La Digue. Sa mon ti war, Mr Speaker, pa en lakizasyon, ti monte lo SBC. Zot ti pe konsantre zis lo transe zot. 33 milyon perdi anba zot watch, Mr Speaker. Pa larzan ki ti kapab antre dan kof gouvernman pour nou met dan pos Seselwa, Onorab Herminie? Kontra kot 5enm Lasanble ek dalon pour bann sef benefisye. Larzan perdi ankor, Mr Speaker. Stad Lanmizik ki ti konmans avek 5 milyon, la ozordi konte in fini, me koko i ankor annan. 50 milyon dolar ki zot, anba zot watch, in perdi. Enn i dir nou ti aste diri, lot i dir nou in al Baroda, lot zot dir nou pa konnen. Eski pa larzan sa ki zot ki responsab, ki ti kapab antre dan kof gouvernman atraver zot Minis Finans ki ansarz nou larzan pour met larzan dan pos Seselwa? Ler zot, zot in pran, demann nou kot nou pou ganny larzan met dan pos Seselwa? Se anba zot watch ki tou sa bann larzan in perdi. Savedir gouvernman SPPF, zot in fail lepep Seselwa, akoz tousala in pas anba zot, enkli Onorab Herminie, Mr Speaker. Zot pou bezwen rann nou nou larzan. Zot pou bezwen retourn sa larzan dan kof Leta. En lot keksoz enteresan, Mr Speaker, larzan perdi antre dan kont SPDF. Mon pe vini, Onorab Hoareau, espere ou. Larzan perdi State House, antre dan kont SPDF, apre sorti par milyon, Mr Speaker. Mon ti al asiste FPAC. Gran mersi FPAC. Mon konmanse. An Zen, 3 milyon perdi, Zen 2016, 3 milyon antre dan en kont, sorti dan en lot kont. An Zen 2016 menm, 3 milyon antre dan en kont, sorti dan en lot kont. Zen 2016 menm, 2 milyon antre dan en kont, sorti dan en lot kont. Zilyet 2016, 2 milyon antre dan en kont, sorti dan en lot kont. Zilyet 2016, 100 mil dolar antre dan en kont, sorti dan en lot kont. 222 mil dolar antre dan en kont, sorti dan en lot kont. Mr Speaker, tousala larzan perdi anba zot watch, bann SPPF, e zot dir ek nou les Danny travay. Be zot in fail lepep Seselwa, Mr Speaker. Epi Onorab Herminie i a ganny lodas dir nou, nou'n promet Seselwa larzan. Zot in pran nou larzan, zot a remet dan kof. Ler nou, nou'n vin o pouvwar, nou ava ansarz Labank Santral, nou a met larzan dan pos Seselwa. Pa manz zot bannann, anvoy lapo lo nou. E i enportan pour nou dir, tousala in ganny soutire par 5enm Lasanble Nasyonal. Sa letan, sa letan ki zot ti pe fer? Ti napa FPAC? Personn pa ti demann kestyon? Personn pa ti fer hearing? Gran mersi LDS in ganny 15 lo 10, Mr Speaker. Si ou annan lizye, ou devret vwar. Si ou annan zorey, ou devret tande. SPPF i bezwen rann nou nou larzan, rod nou larzan ki lepep Seselwa, epi zot ava montre nou ledwa. Ler bann SPPF zot ti vann nou paspor pour ganny larzan pour zot gen personnel. Tousala zot in fer. Oli sa bann larzan? Sa boug ti ganny mete dan en bwat li apre ki zot ti'n pran son larzan, zot ti fer li kit pei, dan en goni mon krwar, zot ti fer li ale. Me kestyon ki mon anvi demande, Mr Speaker, pa en labi sa? Ler i ariv en keksoz, en Marek, Msye Marek, ler i ariv en keksoz koumsa ek en msye, sa pa apel en labi sa? Labi i ariv zis avek bann madanm? Pa apel rasis sa? Vol li, pran son larzan, apre deport li. Ki mannyer i apele sa, Mr Speaker? Zot ti devret donn li en sans pour fer interview lo televizyon li osi, pour li eksplike dan ki grander goni zot ti met li, ki grander kouronn zot ti met dan son likou, ki groser minot zot ti met dan son lanmen. Zot ti devret donn li en sans pour li eksplik son lekor. Sanmenm sa ki apel labi anba gouvernman Parti Lepep, Mr Speaker, ki Onorab Gill i form parti, sa menm parti ki li i krwar i pe sey anvoy sa lapo lo nou. Sa ki zot in fer ek sa msye i en labi, e zot devret demann en leskiz son fanmir. Mr Speaker, mon lot pwen. Pe rod larzan? Mon a dir zot kot larzan i ete. Kreasyon en parti politik apele PDM. PDM ti ganny kree avek en larzan, Mr Speaker. I annan dimoun ki'n donn interview, i annan dimoun ki'n vin devan, i annan dimoun ki'n fer lartik, kreasyon PDM. Kestyon ki mon anvi demande, konbyen larzan lepep Seselwa ki'n ganny servi pour kreasyon PDM? Konbyen ti peye sa lakaz anler La Louise, sa lakaz Le Niole? Eski konvansyon PDM ti ganny fer? Eski kont ki larzan ki Lasanble ti donn li ti ganny odite pour asire ki tou larzan i la? Lekel ki responsab pour kreasyon PDM? Mon poz sa kestyon la. Pa bliye, Mr Speaker, Msye Elizabeth, en manm Komisyoner Eleksyon, ti dir ki 600 mil donnen a PDM, pa konnen ki'n arive avek, lekel ki'n pran, lekel pa'n pran, kot in ale. Medya ki ti dir sa. Sa i kot nou larzan in ale, Onorab Herminie, zot de Onorab Sophola, Mr Speaker. SPPF, zot manz zot bannann, apre zot anvoy lapo lo nou. Lepep i note, lepep pe vwar, parey zot kontan dir nou. Si ti napa LDS, kote nou ti pou konnen ki loan kot SBFA in ganny donnen ek dalon, fanmir, bann dalon SPPF? Ganny en loan, ganny de loan, ganny trwa loan, apre zot menm zot, zot loan i write off. Mwan, mon anvi dir zot en pti keksoz, Mr Speaker. Ler zot al pey zot loan, pa zoure laba. Parski zot menm dir mwan i annan dimoun i rode si CEO i annan lanmans. CEO toultan i annan lanmans li. Pa bezwen zot zoure ler zot al laba kot SBFA. Mr Speaker, zis rann zot larzan ki zot in pran. I apel larzan lepep Seselwa. Ozordi, anba ladministrasyon Msye Faure, zis Seselwa pe desann kot Lorloz pour demonstre zot fristrasyon. Apre zot dir nou, les Danny travay. Enough is enough, Mr Speaker. En manm elekte dan Parti Lepep i kriye. Olye koz lo korsol, swa zavoka, swa stov petrol, lav kastrol deor, bwar delo bor semen, koz lo move laron, roul ou lalang, bann vre retorik konmdir Onorab De Commarmond, sa Onorab i vini e i adres bann defi, e i aksepte ki wi, i annan problenm dan sa pei. Se pa vye kaset sa, oubyen vye retorik. In aksepte, in dir nou bezwen fer en keksoz pour Sesel, en keksoz ki nou, nou krwar ladan. Pa bezwen baton mazik, Mr Speaker. Se volonte lo lapar sa gouvernman. Ler nou demann kestyon lo tousala, sa pa anmenn enstabilite sa. Pa fer dimoun per Pointe Larue sa, Mr Speaker. Nou pe demann kestyon akoz sa i nou rol konman manm Lasanble Nasyonal. I pa fer okenn granmoun per, alor pa sey anbet nou ek sa zafer. Se pour sa rezon, Mr Speaker, mwan mon pou salye Onorab Wavel John Charles Ramkalawan pour sa bon travay ki in fer, ki i pe fer e ki i pou kontinyen fer pour nou pei ek lepep Seselwa. Seselwa i kontan li e zot apresye travay ki i pe fer pour sa pei. Si Seselwa ozordi in ganny kouraz dan tou kwen Sesel pour zot desann obor Lorloz, menm bann pasyan dyaliz, se gras a li. Lo non mon bann koleg e lo non mon distrik St Louis, mon anvi dir avek Onorab Ramkalawan, mersi bokou pour sa travay, Onorab Ramkalawan ek ou lekip. Konmdir Mitcy Larue, si pa ou Onorab, lekel? Se pour sa rezon, Onorab Valmont, ki FPAC, ki chair par Onorab Ramkalawan, pe ganny felisite pour sa bon travay. Akoz menm bann manm SPPF lo lot kote zot rekonnet e aksepte atraver rapor ki zot tou zot sinyen, parski zot santi i annan en travay ki pe ganny fer. E sa i laprev zot lapresyasyon. Pa bezwen bat lanmen, selman nou konnen zot apresye. Mersi bokou lo par Msye Ramkalawan. Mr Speaker, mon ti pou kontan dir ek Minis, ler mon pe konklir, e tou son bann travayer devoue kot Minister Finans, mersi bokou pour zot korperasyon. Mon aprann zot reste en ler, en pe apre ler, me pour zot prezant bidze pei, mon krwar i enportan. Mersi pour zot sipor pandan lannen. Mon ti a kontan osi dir mersi bann manm Sekretarya ki tanzantan nou fatig zot en kou pour zot sipor. Zabitan distrik St Louis ek tou Seselwa, tou travayer Seselwa, mon ti a dir zot mersi bokou, Mr Speaker. E mon ti a kontan dir ki pye Valmont, Mr Speaker, pa pou zanmen aport Arissol li. Pye Valmont i pou reste toultan aport pye Valmont. Arissol pou aport Arissol. Alor kanta mwan, Mr Speaker, mon pou kontinyen dir Danny out, e mon pa pou zanmen les mon pei avek mon distrik tonbe. Mr Speaker, avek sa de parol, mon ti a kontan dir ou mersi bokou.